Pastor Kumuyi don rebuke Deeper Life member wey say women wey dey use rubber to make their hair go go hell. Country people, welcome to Synod Media. Abeg, if you never subscribe to our channel, make you do so now. Put on your notification button. E go alert you once we drop updates. Make you like, comment, and share our videos. The type of messages wey dey comot from church pulpit these days, e don dey of grave concern to many people. For those wey no believe in the existence of God, wey dem dey call atheist dem, dem dey see such messages as the reason why dem no believe say God dey exist. This kind of scenario e still take place for Bible. For Philippians chapter 1, from 15 to 18, Apostle Paul talk say some people dey preach the message about Christ because dem dey jealous and bitter, and others dey do am because dem want to help. Dem dey do am out of love. He say these two type of people so, he say dem get different reasons why dem dey preach the good news. He say the first group, dem dey do am to take cause more problems for am, because already that time e dey prison. While the others, dem dey do am because of the love wey dem get to do that work. He say, but e no matter who dey do am, whether out of bad mind or out of good mind. He say wetin matter to am na say dem dey preach the good news. Na this template so, na we take come for the tori today, wey dey about Pastor W.F. Kumuyi, the General Overseer of the Deeper Christian Life Ministry, wey e don rebuke one of im member, na a lady, over one controversial video wey dey circulate on social media. Na there the female church member come claim say women wey dey use rubber bands to tie their hair, e say dem dey destined for hellfire. The woman allege say she receive divine revelation wey dey warn against the use of rubber for hair. E dey insist say na only string wey be rope na e dey acceptable. She come claim, allegedly, say Pastor Kumuyi late wife say she repent, say she use rubber take tie her hair before she die. During one workers meeting, na there Pastor Kumuyi come respond directly to this statement. He describe dem say dem no get foundation, na be say dem dey baseless and also misleading. He come express deep concern about the growing trend of believers dem, Christians, wey dey prioritize trivial outward appearances over the core message of Christianity. According to Pastor Kumuyi, he say such claims, he say no be say dem no only dey Bible, he say but dem dey divert attention from the essential things for Christianity, wey be the spiritual goals of salvation, sanctification, and to live a righteous life. E come talk say e live with im wife, that im wife never use anything like that, and that e no get anything wey the wife need to repent from. E say all these things na lies and na nonsense. Kumuyi come criticize the spread of Bible teachings wey e dey based on fear and visions wey dem no get ground for scripture. E come dey warn say this type of things dem, dem go mislead the church, the members, and dem go damage the integrity of the Deeper Life Ministry. E come question why the church leadership for the region wey the woman dey no intervene earlier when dem see that type of video. E say dem for quick quick correct her action. Pastor Kumuyi come emphasize say the role of the church no be to police personal grooming habits, no be to teleguide people how to do things, how to dress, or to take care of themselves, but to lead people into a deeper relationship with God based on truth and righteousness. For im remarks wey e take conclude, e come urge the church say make dem stay focused on preaching the gospel and make dem avoid all these sensational messages, visions, revelations wey e dey unverified, say because dem get the potential to remove people from the true purpose of Christian faith. Country people, this talk wey Pastor Kumuyi talk so, you know say na the right time such type of messages suppose to take come out, because the trend true true for many churches these days, you know, na to dey bring sensationalism into the Christian fold. No be that one Jesus tell dem make dem come teach people. And that is why if you see now, the same Bible talk say people get itchy ears, dem wan hear wetin go sweet dem. But that one no be the message of the cross. That is why this warning e dey timely. And that woman, like many people dey comment, dem say the woman just talk absolute nonsense. Though no be the first time wey such type of talk dey come. In the past, tori don still come of one woman wey e say she kpai, she come go heaven. Na there e come dey name great men of God for Nigeria wey she say she see for hellfire. E say God come tell her make e tell dem make dem repent. You know, some other men of God go counter such claim. Say who don die go heaven, how e come take come back? Say many of dem na hallucination na im dey disturb dem. Like this woman wey e talk about the late wife of Pastor Kumuyi, and Pastor Kumuyi now dey talk say wetin the woman talk na lie and na nonsense, because im wife no do any of such things. My country people, this talk of Pastor Kumuyi, the General Superintendent of the Deeper Life Church, how una see am in relation to the woman wey e dey make all those bogus claims, allegedly? Well, leave your comment for the comment section.